Zekaria bung 9. Khokima namte demna. Hadrak gam dou in Toupa thu a kilak a, Damaska a khawlna mun ahi, Aram khopite Toupa a ahi, Israel nam tengteng ahih bang un. Huan pil mahle uh a gamgitpih Hamat, Tura leh Sidon tungah a tung ding hi. Tura kulh muanhuai takin a kilamkhia in, dangka leivui bangin vum venvon in, kongzingte buannawi bangin dangkaeng hoih in dim mahleh, ngai in, Toupan amah neih leh lam a lamang ding a, tuipi a a hauhsakna a hihse ding. Huchiin meikuang a nekgaih a hong hi ding hi. Askelon in huai a mu dia a lau ding, Gaza in leng a mu dia, nakpi a suknat in a om ding. Ekron a lametna zahlakna ahi dia, Gaza akipan kumpipa a mangthang ding a, Askelon luah in a om kei ding hi. Huchiin Asdod a chi siangloute a teng ding ua, Philistia kisaktheihna ka satkhe ding hi. Huan a kam akipan a sisan ka lamang ding a, a hate kikal a kipanin a kihhuainate, huchiin amah leng i Pathian a dingin khosuak sun ahi ding hi. Jebus mi bangin Juda leh Ekron a hausa ahi ding hi. Huan sepaih pawlte ziakin a kimvelin ka in ka um ding. Huchiin kuamah a paisuak uh hiam a kik nawn louhna ding un. Huchiin nuaisiahmi in a paltan nawn ta kei ding. Tuin ka mit mahmah in ka mu ta hi, a chi hi. Messia kumpi a chiamtehna. Aw Zion tanu, nakpi mahmah in kipak in. Aw Jerusalem tanu, kikou in, ngai in, na kumpipa kiniamkhiak in, sabiltung tung, sabiltung nou tuan ngei nailouhna tung a tuangin na kiangah a hong hi. Amah a diktat a, hotdamna a nei, Ephraim akipan kangtalai leh Jerusalem akipan sakol ka satkhe ding a, kidouna thalpeu satkhiakin a om ding a, namte kiangah lemna thu a gen ding. Huchiin a gam tuipi akipan tuipi tan, luipi akipan tawpnate tan ahi ding hi. Pathian mite tunding nawnna. Nang tung thu ah leng na thukhun sisan ziakin tui omlouhna kokhuk akipanin na suangkul tangte ka sawlkhe ta hi. Lametna suangkul a tengte kulh muanhuai lamah kihei un. Tuni mahmah in na tungah a zah nih in ka hon din kik ding chih ka puang hi. Juda thalpeu bangin ka laikul ta a, Ephraim thal a bawl in thalpeu ah ka bulh ta hi. Aw Zion, na tapate dou dingin na tapate ka tokthou ding. Aw Greek, huchiin mi hat namsau bangin nang ka hon bawl ding hi. Huchiin a tungah Toupa a kimu ding a, khophia bangin a thal a pe a a paikhe ding. Toupa Pathianin pengkul a mut dia, simlam pingpei toh a paikhe ding hi. Sepaihte Toupan amaute a hunkhe ding a, suang, sailim tangte a sikden ding ua, a negai ding ua, uain bangin a sisan uh a dawn ding uh. Noubemte bangin a dim ding ua, maitam ningte bangin a kawt ding uhi. Huai ni chiangin Toupa a Pathian un a belam honte bangin amau a hondam ding a, lallukhu a suang mantamte bangin a gam ah a tang ding uhi. Ahi, a hoihna a lian mahmah a, a kilawmna a thupi mahmah a, buh leh bal in tangvalte a tai ding a, uain thakin nungakte a tai ding uhi.